Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wa sallallahu wa sallam ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi, amma ba'd. Ikasapolo a hadith, sii ko di tano di pamagosayn ko Al-Arba'un An-Nawawiyah. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qal, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Innallaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Wa innallaha amaral mu'minina bima amara bihil mursalin, faqala ta'ala, Ya ayyuhar rusulu kulu minat tayyibati wa'malu saliha. Wa qala ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum. Thumma dhakarar rajula yutilus safara ash'atha aghbara yamuddu yadayhi ilas sama, ya Rabb, ya Rabb, wa mat'amuhu haram, wa mashrabuhu haram, wa malbasuhu haram, wa ghudhiya bil haram, fa anna yustajabu lidhalik. Subhanallah. Giyangkaya hadith, manga bangsa ko manga oripen o Allah, na pemanotol iyan saya a mataan a so Allah na soti. Aya maana a giyangkoto a kasosoti o Allah subhanahu wa ta'ala na giyangkoto a da den a misasaogon a maito bo a paawing, maito bo a kakokorang, ka palaya den tetarotopa so Allah sangkoto a kababaloy niyan a soti. Tig iyan manoto, a miyakatiteng ko Abu Hurairah radhiyallahu anhu, a pitero iyan, a pitero o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Innallaha tayyib." Mataan a so Allah na soti. "La yaqbalu illa tayyiba." Da a tarimaan iyan a galebek, odi na katero, inonta na so bo so soti ron, so bo so limpiyo ron, so bo so da a paawing iyan on a galebek. Aya maana niyan na da a marsikon. Aya maana niyan na da a kapakilaylay on a galebek. Oway. "Wa innallaha amaral mu'minina bima amara bihil mursalin." Na mataan a so Allah na siyogo iyan so manga miyamaratiyaya sa lagid o kiyasogoan iyan den. So, sii ko lagid mambo o inisogo iyan ko manga sogo. So nganin a inisogo iyan ko manga sogo, manga rasul, na giyoto den mambo o inisogo iyan ko manga miyamaratiyaya. Faqala ta'ala, tig manoto o Allah subhanahu wa ta'ala, "Hay sekano a manga sogo, na kangkano ko manga pipiya, kangkano ko manga pipiya, piya makahalal o Allah. Wa'malu salihan, na nggalebeka niyo so mapiya, nggalebeka kano sa mapiya." Na tig pen o Allah subhanahu wa ta'ala, "Ya ayyuhalladhina amanu, hay sekano a miyamaratiyaya, na kangkano ko manga pipiya a inirizki ami rekano." Thumma dhakar, oriyan iyan na inaloy niyan a giyangkoto a mama a miyakateytey sa lakawan. Aya kiyatey niyan sa lakawan na ash'atha aghbar. Aya maana niyan na giyangkoto a miyangikora ben a bok iyan sangkoto a kiyatey niyan sa lakawan. Ha? Opama ka sii sa Tagalog na ang gulo-gulo ng kanyang buhok. Subhanallah. Ash'atha aghbar. Ha? Masasalampot a bayanak angkoto a lawas iyan, giyangkoto a bontal iyan, giyangkoto a warna niyan. Aya maana niyan na mailay ngka on na kadodokadokawi ron, mailay ngka on na kiyatey niyan sa lakawan. Oway. Yamuddu yadayhi ilas sama. A itatapnay niyan a mbala a lima niyan sii sa langit. Dalil pen aya a giyangkai a kitatapnay on a mbala a lima sangkai a langit, a giya hadith na piyanothol o Muslim, na dalil aya sa mataan a so Kadnan tano a Rabbul Alamin na matatampar sa poro. Kagiya ipepamangni tano na saya tano oto matapnay sa poro, saya tano pepamangni sa poro. Ha? Aya kandadakel a hadith, dalil sa mataan a so Allah subhanahu wa ta'ala na sa poro. Ha? Na dalil pen aya a kisembag tano ko manga taw a di iran tatarimaan o ba so Allah subhanahu wa ta'ala na sa poro. Subhanallah. Pakawatan tano o Allah subhanahu wa ta'ala sangkanan a manga panarima iran. Na kagiya ko mitatapnay angkoto a mbala a lima niyan sa poro, itatapnay niyan a mbala a lima niyan sa poro, kapapalad niyan so Allah, tig iyan a, "Ya Rabb, ya Rabb, Kadnan ko, Kadnan ko." Opama na giyangkoto a kapemangni niyan sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. "Wa mat'amuhu haram." Aya tig o Rasulullah a pangnengken iyan na haram. "Wa mashrabuhu haram." Aya panginomen iyan na haram. "Wa malbasuhu haram." Aya nditeren iyan na haram. Aya maana niyan na poon sa haram. "Wa ghudhiya bil haram." Na go giyangkoto a manga barang a peren na haram. "Fa anna yustajabu lidhalik." Na anda man i kaketarimaa angkoto a pangni niyan? Aya sebot na sa giyangkai a hadith o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ped sa di kaketarima o pangni ngka, pagari aken, na sabap sangkoto a kiyan ka a haram, ininom ka a haram, pinditar ka a haram, o di na barang a haram. Na pd aya sa di ka khatarima a giyangkoto a pangni o oripen sii ko Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha? Agi skaniyan na komiyan sa haram, mininom sa haram, minditar sa haram. Anna yustajabu li dhalik? Na anda man i kakhatarima, a tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, a giyangkoto a pangni niyan? Na dalil aya sa kapananggilai tano ko nganin a, aya maana niyan na piyakaharam o ba tano makan. Ibarat iyan na giyangkoto a pangnngkn, o di na giyangkoto a pangnngkn na o ba makapoon sa haram, o di na giyangkoto a panginom na o ba makapoon sa haram a sokatan, o di na giyangkoto a ditar na o ba makapoon sa haram. Lagid o piyaman'g ka antaa ka tamok a poon sa haram na inipamsang sa ditar ngka na pinditar ka, na o ba makapoon sa haram. Subhanallah. So manga salafus salih na tanto siran ko manananggila sa kapakakan iran sa haram. Mismo so dn so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na miyapanotol, igira man oto a miyakaoma skaniyan sa sold a walay niyan. Adn a miyaoma niyan a pangnngkn, adn a miyaoma niyan a korma sa sold a walay niyan. Ha? Na amay ka pondot niyan a tago niyan ko ngari iyan, na madowadowa skaniyan o antonaa on mangaday a giyangkai a pangnngkn. Anda ini miyakapoon? Sadka ini mangaday a giyangkai a pangnngkn. Na kagiya so Rasulullah na haram. Haram on a giyangkoto a sadka. Di khapakay o ba tarimaa o Rasulullah so sadka. Na amay ka matngkd iyan, amay ka mapikir iyan a giya na amay bd na sadka, na kabokaan iyan a giyangkoto a korma a kakaptan iyan. Sa kamoto mambo so Abu Bakar. So Abu Bakar radhiyallahu anhu, na miyakaisa adn a miyakan iyan a pangnngkn. Miyalamd iyan a giyangkoto a pangnngkn. Oriyan iyan na gominiraw a giyangkai a talasogoy niyan a, "Hay Abu Bakar, na ba nga di katawi? Ha? Anda poon a giyangkanan a pangnngkn?" Na tig iyan a, "Anda poon?" Na tig iyan a, "Giyanan so miyaona a masa a di akn di kaparirimar a miyaakal akn so manga taw sa giyangkoto a masa." Oriyan iyan na tig iyan, "Na imanto a masa na miyakatoona kami ago giyangkoto a miyaakal akn, na bigan ako niyan sa pangnngkn." Na giyanan a tig iyan a inibgay niyan rakn a giyangkanan a pangnngkn. Na so Abu Bakar na kiyalowat iyan a giyangkoto a, opama na tiyago iyan a giyangkoto a tindoro iyan sangkoto a ngari iyan. Kiyalowat iyan angkoto a dila iyan. Na miyagowa iyan so langowan taman a matatago sa tiyan iyan. Kapanananggila iran sa o ba siran makakan sa haram. Inonta na so manga salaf a miyapanotol. So manga salaf na igira a lominiyo so mama kiran a psosokat sa kawyagan, na tharoon o karoma niyan, o di na so wata iyan, a tig iyan a, o psosokat ka sa kawyagan, na pananggilai ngka o ba ka makasokat sa haram. Ha? Ka khasabar ami, a tig iran, a giyangkoto a kaor na aya di ami khasabar na so kayaw o naraka Jahannam. Subhanallah. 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 La ilaha illallah. Na saya tano sa giyangkoto a, anda man i kakhabaloy o galbk tano, katharo tano a soti a tarimaan o Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha? Na dowa timan a sharat o galbk tano a di tano ini minggolalan a simba ko Allah. Paganay ron, na giyangkoto a mabaloy skaniyan a ikhlas a para ko Allah. Ikadowa na so kinisongkad ngka on ko sunnat o Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So kininggolalan ngka on na lagid o kininggolalan o Muhammad. Ibarat iyan na misambayang so Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa sambayang a sobo na dowa rakaat. Na di ka pkhagirawi, omanan ka sa tlo rakaat, baloyn ka na pat rakaat, baloyn ka na lima rakaat, ka o ba mas mala i balas, di khapakay. Dapat na so kinisongkad on, kinigoris on, kiniropaan on o Muhammad sallallahu alaihi wasallam na aya ngka minggolalan. Oway. Na samanoto na, antonaa i kokoman, ibarat iyan na kagiya so taw, bata di laba sa masa imanto, na giyangkaya manga padagang sa manga haram. Antonaa i kokoman iyan? Kagiya, anda man i kapakapthawbat iran, ha? Pthawbat si fulan. Anda man i kapakapthawbat iyan? So tamok iyan na poon sa haram. Na katii so dowa timan a btad iyan. Paganay a btad iyan, "Man indahu amwalun kasabaha min tariqin haram, thumma taba fa innahu yatasaddaqu biha bi niyyati takhallus." Sadn sa adn a tamok iyan a haram, a giyoto i okit a kiyakowa niyan on a giyangkoto a haram. Kandagang sa drug, kandagang sa marijuana, kandagang sa sigopan, kandagang sa apiya antonaa dn, kapriba, kapaman, opama na adn a tamok a poon sa haram. Apiya antonaa dn. Na kagiya mitawbat skaniyan, antonaa i kidiya niyan sa giyangkoto a tamok iyan a haram? Aya kidiyaan iyan on, fa innahu yatasaddaqu biha bi niyyati takhallus. Na ipamamagay niyan a giyangkoto a haram a tamok iyan, ha? Sa aya paniniyat niyan on na an iyan mipokasa a giyangkoto a tamok a haram. An iyan mipokasa a giyangkoto a tamok a haram, nago anon maawat. Yada'uha fi abwabil khair, wa la'alla Allah an yaktuba lahul ajr. A saya niyan panago, a saya niyan penggastoa sa giyangkoto a manga pipiya a galebek. Ha? Ogaid na so manga ulama tano, na da iran pakaya o ba siyang kanggastoa ko masgit, ka so masgit na soti, so masgit na walay o Allah Subhanahu wa Ta'ala, na di kapakay o ba ron on di ipanagombalaya a giyangkoto a haram a tamok. Oy. Kapakay a siya nga ologa sa giyangkoto a di imbabalay na manga CR, manga pakaig, manga karsada, kapakay a ron a ologen. Oy. Na ikadowa betad, idha akhadha malan min ahad thumma lam yastati' al-wusul ilayh. Ibarat iyan na piyamanegkaw nga, haram a tamok, mitawbat ka. Sa giyangkoto a kiyatawbat ka, na ikasoy nga so tamok a piyamanegkaw nga, o di na liyalim ka. Na di nga kikasoy, ka di nga katawan antaa i kasoyan ka on, o di na miyatay so kasoyan ka on, o di na di ka kisampay sangkoto a taw a kinowaan ka on. Antonaa i kidiyan ka on? Ha? Amay ka da ngka matoon, amay ka da ngka mikasoy, aya kidiyan ka on na fa innahu yukhrijuha min yadihi sadaqatan bi niyyatin an sahibiha. Opama na pesadkaan ka oto, ogaid na aya paniniyat angka na kena ba nga oto sadaka. Sadaka oto o taw a kirek sangkoto a tamok. Giyangkoto a piyamanegkawan ka on, o di na liyaliman ka on. Na sadaka niyan oto, kena ba nga oto sadaka. Ha? Ka giyoto bo i okit a kapakapokasa iyo ago giyangkoto a tamok a haram. So, apiya siya tano bo kiyatagoy sa di nga balasan kano ron o Allah Subhanahu wa Ta'ala sa madakel a mapiya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.